Tukuylla kuyashka mashikukuna, imashinallatak kanakupankichik? Tukuykunallatak alliman alliman kashpaka allipachami kapankichik. Runa llaktakunapak kawsaymanta rikuchik anta washapi Rafael Pérez Anrango kapani. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Tras de TV, quien les habla, Rafael Pérez Anrango, por la vida de las comunidades. Kay San Juan Capilla, Otavalo kiti, Imbabura marka, mamallakta Ecuador, tukuy kay allpa pachapi kawsakkunaman. Estamos en la Kuri Kancha de la comunidad San Juan Capilla de Otavalo, de la provincia de Imbabura, para el Ecuador. Y kunanmi hatun Inti Raymi paktarishpa kapan kay Kuri Kanchapi, San Juan Capilla, kay Kuri Kancha kuskapi kanakupanchikmi. Runa llaktakunamanta mashikuna, Otavalo kitiman rikushpaka, kay shina kikin takikunawan, kikin kaparikunawan, tushuykunawan chayamushpa kanakupan kay hatun punlla Inti Raymi kashkamanta. Shinapacha Azama llaktamanta ña chayamushka kapan. Ari, tawka, tawka mashikukuna. La comunidad de Azama está presente. Así está festejando. Shinapacha Azama llaktamanta mashikunaka kikin gaitakunawan takishpa tushuchipan. Así es la comunidad de Azama. Shinapacha Azama llaktamanta gaita taki mashikuna hatun punlla Inti Raymipi kay shina tushuchipan Azama llakta mashikunata. Así hace bailar los flauteros de Azama. Dame paso, dame paso, dame paso. Ari, kay Capilla San Juanman yaykuyta paktachishpa kanakupan tushukkunaka. Los quienes bailan está haciendo la entrada a San Juan Capilla. Kay Apunchikpak wasipi kanakupan, unanchata mañaykunata paktachinkapak. Lo que pasa que bendición la cara de ahí también, pero si agua bendita, agua shitashka, Tayta San Juanito, Chashnami yaku mamawan unanchashpa kapan, ashtawanka kay tushuk mashikukunata. De esta manera está bendiciendo con el agüita a los bailadores del Inti Raymi. Shinapachami apamupashkanchik kay Azama llaktamanta rikuchik tushuk mashikunata. Shunkumanta yupaychana munapanchik runa llaktakunapak kawsay rikuchik antapi paktalla katinakupashkamanta. Kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango. Queremos agradecer por haber estado con nosotros en este baile de Inti Raymi, lo que demostraron la comunidad Azama del cantón Otavalo. Gracias por haber estado con nosotros. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Que pase muy bien. Allikuman, allikuman yallipankichik, mashikukuna. Tuparipashun.